Leiliangmei khou Ravguangc ta daihna thuancku the, kaneimei khou Ravguangc lan kingna bammei, kabam baih baih khou, khatni mi tuang bam khou bammei kaguay, tini Khrista zanc khou rui, nita ni welcome sw e. Sai hei ni Ravguangc la king cham khou, Galatimei kathumh tuang ruhna khat. Riakdanv piumei paan rui ganv khatna ta sini ravchaptatmei tisw mak ge. Twmei nthan the, kalam thu lwmmei paan rui ravchaptatmei swpuimei tei ringc puni, twna nthanmei latrik khou hylouna nai e. Guangla swloumei guay ruc khou Ravguangc rui siamlamei sw di tho. Sai ai ruina raclou nimei pri ruina Introduction to Galatian, Galatian tu, Galatiamei bu hei lam khou asai hei king cham khou, Galatiamei bu hei thow rui hy tuang cho di the, Paul ruina hy tuang the. Kamei rui kum sa e, chapter 1 tuang verse 1 tei, ganv khatna ta rui sini ata Jisu ziap tisw tuang mak ge. Bei ganv khatna khou sini ai tisw khang ni sa mak ge. Kamei cho tiki, Jisu Khrista tei ringcthaumeipu Ravguangc rui ata Jisu ziap tiswlou the twna kum sa e. Kumna kamei hei, Paul hei Tarsus twmei bam khou puan the. Kaniw mi tuang bam hei Rommei province the, Rommei citizen the. Mei hei, mei Asia Minor taw, thaynamei Turkey twna sa bammei tei kaniw tuang bam the twna sa e. Kumna kamei allow sw dana Paul hei Jerusalem khou daic thau e. Pharisimei uzaw daihmei Gamaliel tw bammeipu bangc tuang bangc khou student akhat swna, chamna akhat swna daic thau the. Kumna kamei mi tuang bam khou tei training luailoumei akhat sw timei thu, Jewsmei tuang rariak khou, strict swmei tuang rariak khou bammei pang khou ta kamei ni kazauh the kum sa e. Mi tuang ganv khou tei Jisu Khrista ziammei nunc guay hei Christian sw khang sanduak bammei ganv khou, kamei ni mi tuang Christianmei pang ta tei how mumei swna, rey riumei khou sw ni the twna, Jerusalem khou rui Damascus kai the. Kum e chang luan khou tei Jisu Khrista tuang bumaengc khat ruina kata hei nim kan tuang the. Kumna charynmei tuang lulung khou kamei kalai kan the, Paul hei. Kumna mi khou tei rui thana kamei gaychamv dinc the, kati hei Zentelmei pang khou tat khang Ravguangc rui kata ndiu the. Kumna kamei Zentelmei pang khou tat the, Zentelmei nunc rui ni kaniw tuang nungaimei, paap tuang nungaimei lulung, simei tuang lulung ta tei gayna bammei khou tei ruina, nungaina bammei khou tei ruina Christian khou kauh bammei ganv khou kaniw mpeyna kaniw how mu e. Kumna Jewsmei rui ni, Jewsmei tuang riak makmei Jisu Khrista tuang riak swna commandment khou, Ten Commandment khang suang Jisu Khrista khou lwmmei thumei di the twmei katuang heart of the gospel twna sa e. Kumna mi tei dinc bam ganv khou Jewsmei khang thu contrary sw the. Kum twna Jewsmei rui ni how mu the, Zentelmei rui ni how mu the. Kati hei nimzayna kumna bailulouna kangkai khou bammei tuang ni azu ariu kan the. Kumna Paul tuang responsibility thu kamei Mediterranean tuang duipui phay khou lungc bammei guay khou gospel dilei khang, church kasiam pat khang twmei the. Kumna dana kaneimei khou ruina Rommei tuang province lungc khou naimei guay ta Christian tisw khang twmei kamei ningmei tapmei the. Kamei lakmei tuang manga kumna takaimei ganv khou, kangkai khou bammei ganv nai the. Kumna theihmei ganvna AD 60 bu zaeng kai khou ta kati hei kumna swluai kanmei ta nai the. Kumna kamei hei kapumc khou suinaimei ni nai e twna sa e. Mi tei kum ta Damascus zaeng khou nimpui nungc kamik howmei khou problem nai kan the. Kum bam sini katuang spiritual ti thu padik Ravguangc ruina kakhou padikmei tuang ngamv tiilou timei thu kamei hei tuang katuang pumc tuang suaimei ta tei kakhaklou mak kamei taanc suina spiritual tuang lulung khou, bumaengc khuammei khou, Rav ziap swna kawloumei khou pak suina pakloumeipu the twna Timothy Bible khou kumna how e. Kumna katuang chithi ruhna kathumh pang khou inspire sw liangmei twmei thu meic nunc, Zentelmei khang ni the, kaziam nunc, kakumhmei Jewsmei Christian sw paimei nunc khang ni inspire sw e tu e. Kumna katuang chithi tei kumna Martin Luther rui ni 16th century zaeng kai khou tei zauh paganv khou, o, salvation ringhbam laatowmei hei law piumei paan rui, ramei thei ritual, kariak kachap kasuimei paan rui Ram ge, kumna sa tiki, Jisu Khrista lwmmei paan rui na, ravchaptatmei tiswlou e, lwmmei paan rui ringh bamna taw e twmei, Luther ni kakhou mi tuang parou khou nsam kan the tu e. Kumna, Paul ganv khou Galatian tw bammei kandih hei, tukumhmei kandih cho twmei katuang background tei thu, Paul ganv khou hei Galatian hei kalang kanei pat e tu e. Kalang north, Dipi biak thangc bammei rui na, tukumhmei pang cho tiki, khat the, France, Gaul tw bammei, France biak thangc lungc guangmei, Ireland kummei, Scotland kummei, Wales kummei, hei pang hei the tu e. Kumna, kaniw hei tukumhmei maansei cho tiki, kachap kariak khou ni nchammei, mei thei, kasa lu swan khou nchammei, kaniw hei Western tuang khou, heikummei tuang model khou lungcna kummei bammei tuang, nungaina lungcmei tuang, kathak kauhmei khou lungc the tw bammei pang the tu e. Kumna kaneimei pang rui na, mi tuang north, Dipi biak thangc bammei Galatian khou tei Paul church lingthaumei ta, mi tuang Galatian bu khou how mak khe. Kumna lwmloumei thu asaekc nai e twmei ti how e, Acts tuang Bible khou tei. Kumna kaneimei rui na, Southern Galatian twmei lang rui tabui cho tiki, Romans province, Romans province tei Rommei rui conquer swmei tei tingkum 184 zang gay khou, Rommei rui conquer sw e tu e. 184 BC zang khay khou twna sa e. Kumna kum timei thu Rommei rui na kumna kalam sin the, kummei cho tiki kaniw tuang ta north biak thangc thu kaniw ta freedom tisw maina kumna Rommei rui kaguayna sin mak nga kaniw ta free tiswloumei lang e twna sa e. Kumna south biak rui na ho, Lystra kummei, Antioch kummei, Derbe twna, Paul rui church dingthauloumei pang tei, thu mixed congregation ni the, khoutei first missionaries na Paul rui kaina khoutei kumna, church dingthau the. Kum twna Antioch hei first church dingthaumei tuang, Christian church dingthaumei bam e twna ni, kumna Acts tuang Bible khou how e. Kumna Galatian tuang, south biak thangc khang hei, Paul tuang sithi hei Galatianmei khang hei, south biak thangc bammei khang hei kumna thukna hi e twna ni kum sa e. Kumna mi tuang hymei tuang purpose hei tabui cho tiki, Galatian khou bammei, delatmei tuang teachers dinhpouc nunc nai e. Mi ki thu, kaniw rui na kakhatmei thu, Gentilemei hei, ramh khatna sari ryanraloumei tuang, Jisu Khrista tuang, mei thei Ravguangc tuang simruai swloumei kazauh nga aniw rui loumei tuang dam khou lailou nuh mak ge twmei Phariseesmei nunc rui na, kaniw ning e, kumna kaneimei khou rui na, kaniw mamomei twmei kiu, Paul tuang gospel ta mamomei ni asa kazauh e, kummei cho tiki, kaniw guay hei persecution tei, lani pezat la, sw ni mak la tiki, Jewsmei riak khou kum tabam gay de tu, Christian thu dinc twmei tuang khou tei kum sw e, kummei cho tiki, Gentilemei, Galatianmei khang thu hei de peyna phay suimei the. Kum twna, Paul rui na, mi tuang hymei tuang purpose tei, delatmei nunc tuang lam khou hi e, kaneimei khou rui na, Paul rui na gospel delat kamei tei defense sw tuang the. Kumna defense swmei tei, law khou bammei tei thu theihmei di the twna kalou, Galatians chapter 3 tuang 11 khou. Law piumei paan rui na thu rakha mak khe, kummei cho tiki, Jisu Khrista ta lwmlou kamei tei, hei tei doctrine di the twmei tei defense swmei tei kumna hylou the. Kumna, mi tuang outline khou tei, reymei khou, outline khou kumna hy bo tiki, katuang personal, katuang personal lam khou preacher of justification twna sa e. Tina, ravchaptatmei tiswloumei tuang lam khoumei dinhmei pu e twna. Mi tei chapter 1 khou rui chapter 2 lang tei Paul, chapter 1 le chapter 2 khou tei kumna Paul lang tina e. Kamei ho trainer akhat the, kumna kamei mphut ni mphut ngammeipu e. Jisu Khrista hei suai makmei, promise khou lungc guangloumei tuang na de kamei hei. Sum i di the twna, tingmei pu the twmei tei kumna, verse 1 khou rui, chapter 1 le chapter 2 khou ti sa the. Kanei mak khou rui na, doctrinal the principle justification. Ravchaptatmei swlou kamei tuang principle tuang lam khou tei kumna hi the. Kumna hei ki thu, kathumhmei khou rui na, kathumhmei khou rui na, practical the privilege justification twmei thu, nang ta ravchaptatmei tiswlou kani tha, kadaw chomei khou tei louna lung tho twmei tuang lam khou tei, katuang introduction khou tei kumna, outline khou tei kumna hilou the. Kumna, asei hei, mi tuang Paul rui na, mi tuang chithi hei tabui swna hi bam tu cho ti the. Dilatmei nunc rui na, Galatianmei nunc ta tei, dilatmei nunc rui na sw biak ta twna, chapter 3 tuang verse 1 tei, bangmei Galatian twna sa e. Kumna Jewsmei tuang riak ta dat ni the twna dilatmei tei kamei Paul tuang absent khou tei kumna ta twna kumna hilou the. Kumna sa tiki, hei, kaniw guay tei lwmloumei akhat sw timei thu kaniw tuang ramlum tei thu pan mak ge. Kum twna Paul rui na Ephesians chapter 5 tuang verse khou tei, asei ki verse na ai thuk anlou palou ni e. Kumna mata khat pou palou me. Galatians chapter 5 and verse 1. Ding ti bo, Khrista rui ning sw khang tiduaklou the, bang puat tei phungc dat ri tho, twna kumna sa e. Kumna ning swmei Jisu Khrista cross khou aniu khang theiclou the. Nang ni lwm tho, kummei thei nang tuang suanmei tuang guay ta kuaklou kan the. Kumna nang ti hei free tiswlou the. Kumna nang hei duak paimei maansei di the, Khristamei di the twna dinc patlou kanmei nunc tei, lo piu dat ro twna kumna sa timei thu, Galatianmei khang thu puat tei kumna, bang puat tei kumna tiilou dat the. Kum twna Paul rui na, nang ding bammei khou tei ding tip tho twna sa tuang the. Tabui khou lulung khou nang ta kawlou tu cho? Nang ta Jisu Khristamei akhat swna kaw palou the. Hei khou tei nang ding tan tan bam tho twna sa e. Nang ringh bam la tow the, mana ni tum khe twmei khou tei nang ding chuk chuk tho twna Paul rui hei khou tei kum sa tuang e tu e. Kumna twna, nang khou rui na blessing, Abraham ni kumna lwm tip twmei pang khou rui, nang pang khou rui zat guay suaihiam la kani tho twmei tei. Kumna aniu hei Zentelmei ni, mi khou tei Khristian sw pam hei Abraham khou tiilou kamei suaihiam di the, ti kumna nang ni ding tip tip tho. Nang khou rui suaihiam, nang ringh bam la tow the, nang na o nang kai nunc ta ni, nang khou rui na hei tei lou pat dat khang kadaw chomei sw tho twmei tei ding chuina ding tho twna. Hei khou tei aniu ta stand fast, ding tip o twna mi tuang bam khou tei point kathumh nai. Kumna nang ta ning tiswlou the twna sa e. Tabui tuang khou cho tiki, Jewsmei guay thu, law ngaengmei pang khou rui kaniw khang burden sw the twna sa e. Law ngaengmei pang khou rui kaniw burden sw the twna sa e. Kumna, the Jews cannot bear the demands of the law. Law gaylang twmei thu kaniw guay hei, kaniw piu dat ngam khe twna sa e. Kumna kaniw hei, hei tuang kum e tuang puat tei Ten Commandment khou ta akhat piu suai the kumna, siam de, dandi de twna sa e. Heikumhmei tuang paap guay ta rui na kaniw guay ning sw ngam khe. Tiki Jisu Khrista rui na, nangniw ning sw tho, nangniw paap puat guay tei ai laa duaklou the. Law ni kage mak khe. Kumna nangniw, na khat tuang, Zentelmei ni paap sw azuh bam si nangniw ta tei akhou han guang na ri tho, ai rui na aniu tiswlou the twna. Mark 10 tuang 45 khou tei kumna aniu ta Jisu Khrista rui aniu ta free, aniu ta gracious tiswlou tuang the. Kanei mak khou rui na, bang puat tei phungc dat ri tho, asei Jewsmei dilatmei nunc rui na, nangniw ta giruak mo, nangniw ta ka Ten Commandment tei importance o twna sw bammei kaguay ramei thei, Jewsmei tuang bu khou khumgay sw bammei, tingkum khou khang khumgay sw mak tu nuh makmei hei guay tei nangniw guay, nangniw khang puat ti the ta tuang the. Kumna mi tuang puat ri kaguay tei kha Jews mei guay tei kumna kaniw khang puat ri sw the. Hei tei bangh tuang puat kumna kha the twna sa e, guat the. Kumna Matthew 23 tuang 4 khou kum sa e, kaniw kaniw rui puat nritmei bang lana meic nunc bou khou tii puatlou e. Tiki kaniw banzung rui na sini kapuang nkhaloumei mak ge, sa e. Mi hei puat ri twmei kiu ritual 100, those 10 Commandment khou rui kumna swloumei guay tei kumna kaniw tei hei kumna Galatian mei guay tei tii swlou timei thu, Jews mei rui ni, Gentile mei rui ni, law rui na demand swmei guay tei kaniw sw tang ngam the. Tan suailou guay tei paap di the kum twna hei tei dang ri khang thu bangh kum the. Kaniw tuang ridan, tingmik tuang, bu tuang, tingkum tuang na bammei guay tei kaniw khang thu bangh kum the twna sa e. Kumna tiki scribe nunc, Pharisees mei nunc rui thu kaniw thu dinhpouc di the twmei khou tei kaniw thu sa the tiki Jews mei tuang ryanramei tuang guay tei thu kaniw ni khatna se kumna zauc guaylou lou mak khe twna Matthew 23 tuang 4 khou tei kum sa the. Kumna Matthew 11 tuang 27, 29 khou kum sa e, taanv ranvna puat ri phungna langna bammei akhou guang o twmei kiu. Heikummei tuang law khou bammei nunc, ramh e thei Gentile mei guay bi ni, pa bang khou bam timei thu, how mumei rui duai rang rui kaniw panty khou rai riuna bammei kummei tuang kaguay khang tei kaneimei khang kum sa tuang the, akhou guang o twna sa tuang the. Jisu Khrista rui na hei guay tei ai suai ding the, latdanv guay khou tan tapmei guay tei suai ding the, amei thei suai ding the twmei tei kumna guangmei guay khang thu Jisu Khrista rui na kumna laaduanglou the. Kumna mei Jisu Khrista tuang Matthew tuang khou tei samei thu, Jisu Khrista tuang apuat phung thu nthan e twna sa e. Jisu Khrista tuang puat ri thu kum cho tiki, latpiumei, the joy, latpiulou hei, neilou hei, heimei tuang panty khou kumna lung the, kum zaeng rui na Jisu Khrista khou lwmlou tho tw tuang the sa e. Kumna chapter 3 tuang verse 1 khou tei ni hi e, 10 khou tei, 27 khou tei ni kum sa e. Jisu Khrista ta laatow kamei nungc tei, Jisu Khrista rui na, Jisu Khrista tuang kumna pheybaanv kumna Jisu Khrista rui nang ta bamliang nang the twna ni kum sa e, 27 khou tei tei thu. Kummei tei thu aniu Jisu Khrista tuang lulungna khou nai kan e tei thu, kabumaengc tei nai kan e tei thu, verse, mi tuang verse, chapter 5 tuang verse 6 khou kum sa e. Nang tuang Jisu Khrista lulung tei nang khou, nang loulou kum tuang tei nai e tei tuang nai tho. Nang Jisu Khrista rui zauzian rui nang pa guay ta kuakloumei kumna, meic nunc ta nzianmei khou tei lung tho twna ni kum sa the. Kum twna Galatians chapter 5 tuang 22 khou tei, fruit of the Holy Spirit, Bumaengc Nthay tuang chakiu tuang tei ni aniu how the. Kumna Bumaengc Nthay tuang chakiu pang khou tei nzianmei twmei hei, nzianmei twmei hei ta nina di the twmei mi tuang Galatian tuang, mi tuang text rui sa tuang the. Kummei mi tuang text khou hei nzianmei hei reyliangmei ni, kathay pang khou tei nzianmei tei akhatmei the. Kum twna nzianmei tuang taanv hei taanvna tat tho twmei hei mi tuang book rui na samei the. Kumna mi tuang text khou tei nzianmei twmei hei Bumaengc Nthay twmei hei, aniu example khang, tingthay hei min ni mik mak ni twmei hei aniu hei zauhmei ganv khou, tingthay tu nimei ganv khou, kumna aniu kabet re, kabetmei ganv khou, aniu taw ganv khou puzuang thay kamei hei min ni mik mak ni, kabet ti mak e tei min mei mik makmei thay mak khe, mi zaeng khou rui kabet the twna sa e. Tingthay kabetmei ganv khou hei aniu mbuay ti thei kadui ni pat the, kumna mbak the, ndai ni khu ni twmei ni mbak the twna sa e. Kumna kabetmei ganv khou rui na aniu tei hei Tingthay tuaymei e, tusimei e twmei ni thay e twna sa e. Kum twna Tingthay aniu hei spiritual tuang fruit of the Holy Spirit thu ndaihmei sw ni the tu e. Kumna aniu bap paganv khou khu e the thu, aniu khou sauthuangmei rui padikmei ravchap tat makmei thay di e tu e. Kumna ki bap rana kabit paganv khou ndaih e the thu, khat the tu e. Ndaih e the thu, Bumaengh tuang thayling the tw sa e. Kumna aniu guay hei Bumaengh tuang thayling ki tabui cho tiki, bap paganv khou ndaihmei thu tabui cho tiki, akhaeng saengloumei, neihloumei, kuakloumei hei guay ti kazak the tw sa e. Kalam kiu thu, kabitmei hei mpeyna khat tuang the, aniu ta testing sw tuang the tu e. Lungpuam khatni aniu sa puni the, nrauhmei ni guang puni the, persecute swmei, reyriumei ni aniu tei hei guang paganv khou nang kumhmei na kuaklou nina the tu e. Nang neihloulou tho tu e. Nang ta maranc tiilou e, nang neihloulou e tho tu e. Kumna aniu ruina gay taanv tei kaniw khou taanclou da tio kum sa e. Hei the Bumaengh tuang thay kiu tw sa e. Kumna kanei mak khou ruina kum bo tiki, khat khat tuang puat phung, phungc kari o twna chapter 6 tuang 2 khou tei ni kum sa e. Bumaengh kazauh kani thu nang rana bam nuh khe. Nang daeng khou bammei ta tei, nang tuang kaning kageymei tuang kage naimei tei nang puat phungc kari tho twna sa tuang the. Puat phung hei kazat kanei kathumh how e. Kumna puat nritna, lakna puat phungc gay makna kumna phungc tanmei ni na the. Kummei ta how pudi tini aniu lungning khou nzianmei pary tei thu aniu phungc khou lou mu tini, ti khat the. Ti ruina physical mbaanv tuang the. Kumna kanei mak khou ruina burden hei puat phung kiu tabui cho tiki, nawmei kumhmei, ningmei kaina, pou phungmei ni ramei the. Tabui bui tuang cho, kaimei azuh ni aniu panty khou gayna nai. Heikumhmei ariu paganv khou, nang puan nrit nrit hak e cho, takumh swna cho ti the aniu advice tiilou khang nai e. Nchumhmei tiilou khang nai e, kamei latmei tat twna kakhou hei stress nai bam twni kumna swn nchumhlou khang nai e. Kumna nawmei nai puni, khoulou khang sindui puni, kalumlou khang puni, khoulou khang nai e. Nang lung khou kumna nzianmei tei patna kumna phungc kari o twna sa tuang e tu e. Kathumh khou ruina puat phung akhat daihmei khat the. Mi hei kalung puam simei, paap khou ruina katsana lay pat lak e takumhmei, kamei nchumh de takumhmei, kummei ni kung hakmei tuang the. Kummei ganv khou tei aniu Bumaengh tuang thay akhat swna nang ndaihmei tei lialou nimei ki tabui cho tiki advice ti khang the. Nang ta kuaklouna bam e, nang hei gualiangmei e twna advice na kata hei tinchuplouna Khrista khou phungc guang damei twmei hei Bumaengh tuang thay kadanmei puat phung khou karimei kiu hei tini the twna sa the. Kumna zaeng khou ruina sa hei, aruina kandihmei guay khou sa hei, mi tuang buk thei lana aruina salou nimei thu, aniu tuang pheyding hei Jisu Khrista rui aniu ta paap tuang simei guay khou rui, zakmei guay, mi zakmei tuang paap guay aniu taloumei guay khou rui ta, aniu kadaeng khou guangmei paan khou rui zak makmei tiswlou the, aniu ta meic than tiswlou the twmei aniu ding ti bo twna twmei lulung khou tei aniu ni, hei tuang pheyding khou ding bam dai, ding bam mak dai twmei tei aniu guay, aniu rana kakhanh kai kho. Kumna aniu ta Khrista rui aniu ta kaw paloumei tuang e twmei ta aniu muh rui kho. Kumna akhou ruina gaymei suaihiammei nunc tiilou khang twmei aniu lat sa khou rui bam nuh e, nkhoumei khou rui bam nuh e twmei thei, tabui tuang khou rui cho, aniu khou ni katinna sini gaymei tei aniu kumna lungrianna bam kho, gaymei tuang thay tei aniu khou ni tii pat bam kho twmei hei sei tuang message the. Chuloumei guayna khou Ravguangc rui siamloumei sw diu.